सुस्वागतम। नेडु मा कार्यक्रमं अन्नदानं जरुगुतुन्नदंटे कारणं वेडमा बोज्जु पटेल गारु। वारु मन अन्नदानानिकी चाला सहायं चेशारु काबट्टि मा संस्थ तरपुन धन्यवादालु सार्। गौरव शासनसभ्युलु वेडमा बोज्जु पटेल गारिकी स्वागत शुभाकांक्षलु। इंके पूजा और भीमराव महाराज, मेरे बगमती वायना, भीमराव महाराज, वारिकी रुमाल दोहवाल मंता, माकु रुमाल दोहवाल। इंके मावोर एमएलए साहब, खानापुर एमएलए वेडमा बोज्जु पटेल साहब, इंके पूजाता पजे मावा रुमाल, मावा सांप्रदाय रुमाल, मावा पेद्दलकु वेडमा बोज्जु पटेल साहब दोहनी दे कोरेजन कीसेर मंतोम। अलागे इंको दाता मा जैनूर वास्तव्युलु मा अन्न जन्नावर पवन अन्न गारिकी कूडा चाला चाला धन्यवादालु। माकु चाला सहायं चेशारु सार् मीरु अन्नदानानिकी, मीकु कूडा मा संस्थ तरपुन चिरु सन्मानं उंटुंदि सार्। प्रियतम नायकुडु, सोदरुडु, खानापुर नियोजकवर्ग शासनसभ्युडु श्री वेडमा बोज्जु पटेल गारु ई समावेशानिकी हाजरैनारु। वारिकी अभिनंदनलु तेलियजेसि स्वागत शुभाकांक्षलु तेलियजेस्तुन्नामु। आमे सोयं मारुति साहब, इंदरवेल्ली मार्केट कमिटी वाइस चेयरमैन, वारिकी कूडा स्वागतं सुस्वागतं। मीरु पूजा चेसिन तर्वात मीरु सन्मानंलो मा संस्थ वारु सन्मानं चेस्तारु, सन्मानान्नि स्वीकरिंचवलसिन कोरुतुन्नानु सार्। दयचेसि समदीर्गिरु एर्पाटु कीतट नेंडु चोकोट्न कार्यक्रममु। इदि कार्यक्रमलु शासनसभ्युडु मावोर एमएलए साबु अन्नदाता मरियु 50,000 रूपायलकु बहिष्करिंचडवनु ओंजोक पेरु पेरुन धन्यवादालु वेहकटु। नेंडु आदिवासी प्रांतमनगा सामूहिक विवाहालु एर्पाटु कियना आदिवासी पेद प्रजलकु गूडेमनगा पजेरसिमंतेर काबट्टि ऊरा उज्ज्वल भविष्यत्तुन वासी इच्चोर चोकोट्न कार्यक्रममुनु ओरु मुन्ने आसी एर्पाटु कीतोरु मावोर शासनसभ्युडु वेडमा बोज्जु पटेलतोनु मरु इदु सामूहिक विवाहालु सुरोजी सेवा आश्रमम नंदलु ओरकु अभिनंदनलु वेहकटु जरपोवल जरगिते मंतोम। सरिहद्दु प्रांताल नुंचि इदि कार्यक्रम वासी आदिलाबाद उम्मडि जिल्लालो वधूवरुलु तर्वा एलांटि प्राब्लम लेकुंडा चाला इदि कार्य निर्वहण। मरि दयचेसि समदीर्गिरु भक्तुलु देवता कार्यक्रम अनि माजी शासनसभ्युलु श्री चांदे तनगा विश्वनाथ मार्केट तर्वाता मावोर एमएलए साबु मा समदीर लासी जनरल सभा। मिरट बोरी तेरे मटो, मिरट बोरी तेरे। स्थानिक सरपंच अनि महाराज, महाराज बा, नालवीरे, नालवीर मत्तेकेन तानु अंते। अजो, बा, मिगता वालीर मार पजे जरगा, पजे जरगा। हाँ? वर्षन, वर्षन, मिरट। हाँ, ने तिरियान तो, 2 निमिष। इप्पुडु मा मूडु मंडलाल सरपंचुलकु सन्मानं उंटदि मा संस्थ तरपुन। एंदुकंटे वाळ्ळु माकु एंतो सहकरिंचारु, बतुरो सहकार कीतेर मालासि ऊरु माकु नेंडु कार्य वीडु सल्लासि मावोर खानापुर एमएलए साहब, इदु संस्थानता मर्मिंग आता, तानकु अधिकारिकंगा प्रकटना आयालागा काबट्टि, श्री गुरुदेव सुरोजी महाराज संस्थालु सर्टिफिकेट सीवल, ओनके इदे ये चेयरमैन पेर अनि यूथ वालीर जेवंता सुविधा कंटिन्यू कीम। हाँ, इंके धन्यवाद। ते नाकुन सूरोजी बाबा निम्मे। सूरोजी बाबा, मालासी बतल कीती। सूरोजी बाबा निम्मे। सूरोजी बाबा नि-, सूरोजी बाबा निम्मे। ने मार्ग तीस सोतरु, इतो सोबता सेवता कार्यक्रम माक सीसी सोतरु, अदिन लासी मरटु, सुरोजी मार्गना, इले दाबोटुन दंडोसलु। इंके, मावो भरले, नौरी नौरली अदृष्टवंतुलकु, बारितगे, अनि समदीर पेद्दलकु कुरकरसो, इदे मीवा मर्मिंग आसेर मंता, नेंड अदृष्टवंतुर कांदिटु, लोकुर पता इननीर, पति मेरे काम के जो आशीर्वाद मीकु मनंता। पुरटिंके एमएलए साहब गिरे इद कार्यक्रम नगा अन्नदान कीतोरु, इंके मीकु समदिरकु नौरा नौरीकुनु मीकुनु समदिरकु गिरे कपड़िंगु आयर कीसेर मंतोरु, समाजमुनंदलु मीकु वेले वेले धन्यवाद साहब। नेंडु इद कार्य सत्यता सत्कार्य पुण्यता जागा कैलास महाराज कैदे 25 जोड़िना मरमिना कायदा घड़े मासी निवड़े मासी नेंडु ऊरकुनु पुण्यता सरी ताकुसोड़ा कार्य नेंडु मुने सोंजर मंता। अद कार्यतगा मावरु गौरव सहकार गिरिदु सेवा गुरुदेव मंडल तगा वेले मंता। नेंडु अन्नदान आसेर मंता इतके नेंडु ओना सहकार मंता। नेंडु वस्त्रदान आसेर मंता इतके ओना सहकार मंता। इद जागा तगा मरट इचोर सित्तूर सावनिते उच्ची मंता इतके गौरव माजी शासनसभ्य सक्कु साब एमएलए माजी आसिफाबाद ओना वेले अप्रूप अनि ओना धर्मता कायदा मरट ओना जागा तगा उच्ची मंताट। नेडु 1965 तगा इद कार्यक्रम एर्पाटु कीवलाता। अद टाइमने दादापु 5 नुंचि 15 वरकु इद मरमि कीवलाता। नेडु दादापु 2026 तगा 20 नुंचि 26 योनल मरमिना कार्यक्रम शोभवाडि कीवलाता। पडिसि मनंदर काबट्टि नेडु आध्यात्मिकतन रूपंने नेडु इच्चन शोभत कार्य निवडमाता। दयचेसि वायवल साल तगिरु बोरे निरुत्साह पडवकने उंडगिर वेल्लेट्टिर वासी 20 तल 30, 30 तल 40, 40 तल 50 जोड़ी वाकिडिंजरु मीकुनु मोमड कोरेंजर कीसेर मंतमु। मरि ईतल कार्यक्रममुनु शोभवाडि कीतेर गौरव शासन सभ्युलु खानापूर नियोजकवर्गं तल वेडमा बोज्जु पटेल तन आर्थिक सायंतो तनु निरुपेदलकुनु एलांटि प्रॉब्लम आयवंजरु बदे प्रॉब्लम आयवकने नेडु वस्त्रधारण कपड़िना अनि तिनुमल सवलत्तु नेडु गौरव माजी शासनसभ्युडु श्री आत्रम सक्कु गुरु आध्वर्यंने मरियु मार्केट चेयरमैन कुडमेत विश्वनाथ गुरु आध्वर्यंने इद शेड निर्माण माता। नेडु इचोर सोबते मरडु उच्ची इद कार्यक्रम निर्वहण कीसेर मंत। अदेलासी महानुभावुलासी अनेक दान सीतेर ऊरकुन गिरे स्वागत अनि सुस्वागत अनि प्रजाप्रतिनिधुलु नवयुवकुलु सरपंच गिरे इद कार्यतगा आर्थिक रूपंने जोड़े मासिकुनु मुने सोंजर मंतेर। भविष्यत नगा ऊर पोरो आधारपड़सी इद पुण्यता सेवा कार्यक्रम उंडे लगभग उंडे चोकट आयना। इयल 25 जोड़ीना आता मुने 50 जोड़ीना वायवल अवकाशम मंता। तान तगड़कु एर्पाट कियलासी मरम समदिरे सुविधा कियलासी मुने वाकड़ी जर कोजन कीसेर मंतो। नेडु आदिवासी समाजम नगा आदिवासी संस्कृति संप्रदाय लगे रूपो इद कार्यक्रम निवडना आसेर मंता। नेडु अनेक समाजम नगा नेडु गर्व पड़वल संस्कृति मावा। नेडु गोंडी धर्मतुनु पावलकु नेडु ईतल कार्यक्रम लासी विचार कीसी संत सुरोजी बाबल इद नाते आध्यात्मिक रूपमने कार्यक्रममुनु मरटु इग निर्वहिंचना। नेडु आदिवासी सामाजिक पेद प्रजलकु आर्थिक परिस्थितुलते ऊरकुनु लक्षल लक्षल रूपायलु खर्चु कीवकने आर्थिक परिस्थितुलु मंदंता काबट्टी मरटु तम वंतुगा एंतो कोंत खर्चुने तक्कुव खर्चुने मरमिंग कीयनंजरु इद मंची आलोचना वाता। ऊरकुनु मरटु एंतो आदर्शवंतंगा येतनंजरु मरटु प्रति ओरुरु आध्यात्मिकतन पाटिंचनंजरु मीकु समदिर कोरेंजर कीसेर मंतो। बाई अनि दादालिर, इद मरमितगा सूड़तिडु इगे उंदिगिर डब्बा सेल्ले, उंदिगिर प्लास्टिक ना वस्तु सेल्ले, बती मरमि आता। अदेन लासी इगिटलिंगे बते मरमितगा सोने गिरे बाई मिरट सहकार केना। नावोर तामुनोर तादना बवगिर मरमिन दाकिट ते बवे डब्बांग आई बवे पुंगन्ना वस्तु उंदाई बगन वोईमट। सिरपुर, जैनूर, लिंगापुर सरपंच समदिर वायना। मावोर नेंडु सेडमकी जानेराव स्थानिक सरपंच महागाव चुडुरे मायनल बती बड़े काम कीतुरु। बारितके नेंड वेरी ओन विरामम लेकुंडा कष्टपड़सेर मंतुरु मा संस्था लासी। अदेन लासी मा संस्था तिंदलु जानेराव सरपंच मीक वेले वेले आशीर्वाद मंदा सुरोजी महाराजना, ईता चोट काम कीसेर दाकिट। अनि मावोर भूपति सरपंच अनि सरपंच मावोर जानेराव सरपंच जोड़ी वीरे वीरे कॉम्बिनेशन ते नेंडु वेले सोबता कार्य घड़े माता। अनि अदेन लासी मा भूपति सरपंच साबुन गिरे मा एमएलए साबुन कैदे सन्मान मायनंजरु कोरेंजर कीसेर मंतो। इद कार्यक्रमंनु तोलिसारिगा स्थानिक सरपंचलु मरियु उम्मडी लिंगापुर, सिरपुर, जैनूर सरपंच पेंदोर, पेंदोर माधवराव सरपंच बाबजीपेट अनि मावोर पेंदोर गणपत सरपंच बुरनूर। ओके। मरियु ई कार्यक्रममुनु मामिडिवाडा सरपंच। तम कष्टपडिसि मूंदु रोजकुनल कंटिन्यू सर। इंके मावोरु सुरोजी बाबा सेवाश्रम पीठाधिपति कैलास महाराज मावोरु आदिवासी मुद्दुबिड्ड एमएलए वेडमा बोज्जु पटेल साबुनु सन्मानं कीसेमंतोरु। सर, रिक्वेस्ट प्लीज। चुडुरे पापलु इगे अडसेर मंता, ताना बेय